सैनिक स्कूल दे कन्नै इक ढोक बजीरा ग्रांऽ ऐ, उत्थुआं में रौह्ने आह्ला ऐ। मोदी साहब पर इक कविता त्यार कीती ऐ, अगर कुसै गी पसंद आवै ते जै माता दी, नेईं आवै ते तां बी जै माता दी। मोदी साहब आखदे, "अस देश दे सेवक आं, अस देश दे चौकीदार आं।" लेकिन पूरन चंद दी नजरी च नेईं ओह् सेवक, नेईं चौकीदार, ओह् कुसै देवी देवते दा अवतार न। मोदी साहब दे राज च ऐश गै ऐश, घर घर सिलेंडर ते गैस। जिंदे नेईं सिलेंडर गैस, उंदे अकाउंट च गेआ कैश। मोदी साहब दे राज च ऐश गै ऐश। जागतें गी छुट्टी होई स्कूला दा, घर आनियै घड़ा दे पैंसल। केह् घड़ा दे पैंसल? 60 साल बुड्ढे गी घर बैठे ते 3000 होई पैंशन। पैंशन, वाह, वाह, वाह। मोदी साहब दे राज च ऐश गै ऐश, घर घर सिलेंडर ते गैस। इक गल्ल इʼनें होर कीती, 100 कंपनी सटाई श्रीनगर, कराई स्ट्राइक, उद्धर बालाकोट प्रधानमंत्री ने कराई ओड़ेआ अटैक। एह्दे कोला प्रधानमंत्री केह्ड़ा लैक, बाकी सब नलैक, पैहा खा दे ब्लैक। मोदी साहब दे राज च ऐश गै ऐश, घर घर सिलेंडर ते गैस। इक गल्ल इʼनें होर कीती खास, 40 बंदे सीआरपी दे मरे श्रीनगर, घर घर पजाई लाश, कन्नै पजाया कैश। मोदी साहब दे राज च सिलेंडर ते गैस, जिंदे नेईं सिलेंडर गैस, उंदे अकाउंट च गेआ कैश। इक गल्ल इʼनें होर कीती खरी, पाकिस्तान दा प्रधानमंत्री बी गेआ डरी, पत्थर मारने आह्ले श्रीनगर मां बी गेई मरी। एह्दे कोला प्रधानमंत्री ने केह्ड़ी गल्ल करनी खरी? पूरा भारत प्रधानमंत्री उंदा करा दा वंदना, इस्सै ने छड़काया पैलट अभिनंदना। अभिनंदना। उʼनें आखेआ, "आवेआं बाघा बार्डर ते अपना पैलट लेई आयां।" उʼनें आखेआ, "पूरा भारत प्रधानमंत्री उंदा करा दा वंदना, इस्सै ने छड़काया पैलट अभिनंदना।" अभिनंदना। कोई होर राज हुंदा, 100 उग्रवादी छोड़ो ते अपना पैलट लेई आए। इʼन्नै आखेआ, "1 2 3 कर देंगा फ्री।" बाघा बार्डर अमन ने पैलट लेई आया। जै बाबा टल्ल, 23 तरीक प्रधानमंत्री मोदी साहब उप्पर ते बाकी सब खʼल्ल। खʼल्ल। सच्च होई निं गल्ल? हां। 23 तरीक बनाई में मानसर। हां। बड़े कवि कट्ठे होए दे उत्थै, मीडिया आह्ले बी कट्ठे होए दे। हां। अस अनपढ़ डंगर आं, स्कूल बौह्ने दा लग्गा निं मौका। हां। जिंदगी इक धोखा ऐ, सारे जने समझी जाओ, थुआढ़े कोल इक मौका ऐ। जिंदगी मेरी ते थुआढ़ी सारें दी किश ऐसी ऐ, एटम बंब जैसी ऐ। इस जिंदगी पर केह् करनी आस, में तुसें निं आखगा, होई सकदा मेरा गै होई जा ब्लास्ट। ब्लास्ट। जिंदगी इक धोखा ऐ। तुस केह् समझी बैठे दे, इंसान जूनी औना कोई सौखा ऐ? अजें बी समझी लैओ मौका ऐ। भ्राऽ इक मेरा शोका ऐ, ए मेरे कोला लौह्का। लौह्का। भामें रौह्ने अस ढोका। ते मेट्रो स्टैंड, सैनिक स्कूल खोखा, आवेओ कुतै लग्गा बडलै मौका अजकल।